Salam sejahtera untuk basodara semua. Kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Kotong pu renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang dia pung judul Tunggul Isai. Berdasarkan Yesaya pasal 11 ayat 1 sampai ayat 9. Ayat renungan ada di ayat 1 dan ayat 2. Sebelumnya, mari berdoa. Tuhan, kotong mohon dengan segenap hati supaya firman yang akan disampaikan dapat menolong kotong pung hidup. Amin. Yesaya pasal 11 ayat 1 dan ayat 2. Satu tunas akan keluar dari tunggul Isai, dan satu taruk akan tumbuh dari dia pung pangkal. Sodara-sodara, Isai tu Daud pung bapa. Dan Mesias dinubuatkan akan lahir dari Isai, dari keturunan Daud. Itu kotong bisa baca di dalam 1 Samuel pasal 18 ayat 18. Nah, kata tunggul bahasa Ibraninya netzer. Dan para penafsir Alkitab dong, dong bilang Mesias akan lahir di Nazaret. Jadi Mesias tu lahir dari keturunan Daud, dari tunggul Isai, dan dibesarkan di Nazaret. Nah, Dia akan dipenuhi oleh Roh Tuhan. Jadi apa yang Yesus omong, apa yang Yesus lakukan, menunjukkan bahwa Yesus tu betul-betul adalah Mesias. Jadi, basodara dong, kotong harus percaya dan kotong harus hidup di dalam Dia. Kenapa? Karena ada banyak kuasa-kuasa lain yang bisa kas ancor kotong pung hidup. Dalam dunia yang begini ni, kotong harus bisa kendalikan kotong pung diri. Jangan ko kotong manggareco kiri, manggareco kanan, supaya kuasa lain son bisa fia ami sang kotong. Yesus yang lahir dari tunggul Isai betul-betul Mesias yang mampu tolong kotong semua. Jadi kotong harus percaya dan tinggal di dalam Dia. Kalau firman-Nya su makaditi di dalam kotong pung hidup, biar kuasa-kuasa yang lain mau maspura kiri kanan ju, dong son akan fia ami sang kotong, karena kotong hidup di dalam firman Tuhan. Amin. Mari berdoa. Terima kasih kami naikkan kepada-Mu, Tuhan. Firman-Mu hari ini menolong kotong semua. Amin. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati.